yang pada saat ini dalam keadaan berduka, Tuhan, di mana tadi pagi Engkau telah panggil Inang Simatua Bapak Syamas Raja Purba, yaitu Inang Ros Delina Boru Sipayung di Pematang Siantar. Allah Bapa di sorga, kami mau menyerahkan keberadaan keluarga Syamas kami ini, di mana mereka pada saat ini, Tuhan, melakukan perjalanan dari Medan menuju ke Siantar. Sertai mereka di perjalanan, Tuhan. Biarlah pengiring-iringan Tuhan menyertai perjalanan mereka sampai mereka bertemu dengan keluarga di kampung halaman, Tuhan. Kami juga berdoa buat rencana pemakaman inang orang tua yang kami kasihi ini, biarlah semua dapat berjalan dengan baik. Kami mau menyerahkan semua acara paragendaan gereja, acara paradaton, semua dapat berjalan dengan baik, Tuhan. Terkhusus buat keluarga besar yang ditinggalkan, kami mau berdoa, kiranya Tuhanlah yang memberikan penghiburan kepada mereka. Tuhan memberikan mereka pengharapan agar tidak terlarut dalam masa duka ini, Tuhan. Juga kami berdoa buat perjalanan mereka nanti pulang kembali ke Jakarta. Kami mau serahkan hanya ke dalam penyertaan Tuhan. Kami mau menyerahkan keluarga Syamas Raja Purba ini, Tuhan, hanya ke dalam penyertaan tangan Tuhan. Allah Bapa di sorga, kami juga mau berdoa, Tuhan, buat keluarga lepas keluarga, khususnya itu di jemaat-Mu sektor 4, sektor 5, sektor 6 di GKPS Cililitan. Dalam pekerjaan kami sehari-hari, kami mau tetap hanya menyerahkan pekerjaan kami hanya ke dalam penyertaan tangan Tuhan. Biar campur tangan Tuhan hadir di tengah-tengah pekerjaan kami, dan biarlah semua pekerjaan kami berkenan di hadapan Tuhan, dan Engkau memberkati, Tuhan. Biar pekerjaan kami berbuah berkat untuk kami dapat mencukupkan setiap kebutuhan di tengah-tengah keluarga kami masing-masing. Dan biarlah, Tuhan, keluarga kami semua dari sektor 4, dari sektor 5, sektor 6 GKPS Cililitan Engkau berkati senantiasa. Jadikanlah kami keluarga yang penuh dengan berkat Tuhan dan menjadi keluarga saluran berkat buat banyak orang. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa buat orang tua kami yang lansia. Kami mau menyerahkan kehidupan mereka hanya ke dalam penyertaan Tuhan. Biarlah orang tua kami yang lansia ini, Tuhan, tetap Engkau berikan kekuatan, Engkau memberikan kesehatan, Engkau mencukupkan setiap kebutuhan mereka. Tetaplah Engkau berikan kepada orang tua kami ini, Tuhan, hati yang senantiasa bersukacita. Dan biarlah semua orang tua kami, Tuhan, yang dekat dengan kami maupun yang jauh dari kami, tetap Engkau sertai dan berkati. Dan jadikanlah mereka orang tua yang senantiasa menasihati kami, anak-anaknya. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa, Tuhan, buat anak-anak kami dalam pertumbuhan perkembangan mereka. Kami mau serahkan hanya ke dalam penyertaan tangan Tuhan. Biarlah Engkau yang tetap menyertai pertumbuhan anak-anak kami, Tuhan, terkhusus dalam pendidikan mereka. Kami mau menyerahkan hanya ke dalam penyertaan tangan Tuhan. Biarlah hikmat yang daripada Tuhan senantiasa mengajari anak-anak kami, Tuhan, dalam kegiatan mereka belajar, di dalam sekolah mereka maupun di dalam perkuliahan. Biarlah Engkau tetap menyertai setiap pertumbuhan dan perkembangan anak-anak kami, khususnya dalam persiapan mereka untuk menghadapi ujian, Tuhan. Tetap Engkau memberikan hikmat kepada-Mu, Tuhan. Biarlah anak-anak kami dapat menghadapi ujian dengan baik dan menghasilkan nilai-nilai yang baik. Terima kasih, Tuhan. Allah Bapa surga, kami juga berdoa, Tuhan, terkhusus buat saudara-saudara kami yang mungkin pada saat ini dalam keadaan sakit, baik yang dirawat maupun dalam pemulihan. Kami mau serahkan mereka hanya ke dalam penyertaan Tuhan. Biarlah mereka Engkau berikan tetap hati yang kuat, hati yang dapat melawan setiap sakit penyakit. Engkau juga yang memberikan mereka kesembuhan melalui makanan, minuman, obat-obatan, dan tindakan para medis yang mereka terima. Biarlah semua jemaat-Mu dapat memperoleh kesehatan yang optimal, khususnya, Tuhan, pada masa-masa pandemi virus corona yang masih terjadi di negara dan bangsa kami ini, terkhususnya di kota Jakarta dan sekitarnya, Tuhan. Kami mau tetap menyerahkan kehidupan kami hanya ke dalam tangan Tuhan. Engkau jauhkan kami dari penyebaran virus corona ini, Tuhan. Engkau memberikan kepada kami ketahanan tubuh yang optimal, agar kami dapat tetap melakukan aktivitas kehidupan kami sehari-hari. Terima kasih, Tuhan. Allah Bapa surga, kami juga mau berdoa, Tuhan, buat pelayanan kami, anggota majelis yang ada di GKPS Cililitan. Kami mau berdoa buat para PHMJ, anggota majelis, guru-guru sekolah minggu, dan semua yang mengambil bagian dalam tim pelayanan. Kami mau serahkan pelayanan kami di GKPS Cililitan hanya ke dalam penyertaan tangan Tuhan. Tetap Engkau ajari kami, Tuhan. Engkau tetap pakai kami dan layakkan kami untuk dapat melayani Tuhan di tengah-tengah jemaat-Mu. Setiap program-program yang sudah dirancang pada setiap seksi-seksi kategorial maupun di setiap tim pelayanan, biarlah campur tangan Tuhan yang dapat hadir dalam kami dapat melakukan setiap program walaupun di masa-masa pandemi dan masa-masa sulit seperti ini. Biarlah pelayanan di jemaat-Mu tetap berjalan dengan baik, turut dengan campur tangan Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus. Begitu juga, Bapak, sebentar kami akan mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh Bapak Pendeta Resort kami, Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragi. Engkau bukakan hati dan pikiran kami, Tuhan. Engkau kuduskan kami untuk dapat menerima firman Tuhan dan memakai firman Tuhan, dan jadikanlah kami pelaku-pelaku firman Tuhan. Juga kepada Bapak Pendeta yang menyampaikan, biarlah Engkau kuduskan dia, Tuhan. Engkau pakai, Tuhan, Engkau pakai Bapak Pendeta kami, Tuhan, untuk menyampaikan firman-Mu. Biarlah semua yang terucap dari mulutnya bersumber daripada Tuhan. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Tuhan Yesus. Inilah doa dan permohonan kami. Di atas segalanya itu ampunkan dosa dan kesalahan kami, agar kami senantiasa layak menerima berkat dari Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus yang hidup, yang menjadi juru selamat kami, kami berdoa. Amin. Paima itangar hita hata ni Tuhan na iboanhon Bapak Pendeta Juniaman Saragi, mandoding use hita humbani Haleluya nomor 135. Haleluya 135, bait 1 pakon 5. Yesus surga do huan-huanta. I surga do huan-huanta na tong bujur maruhur in. Kita dodingkon. I surga do huan-huanta na tong bujur maruhur in. Seng piga jolma hasomanta na tong bujur maruhur in. Ai pe ban hita Jesus in tongtong huan-huanta in. Ai tong tong holong ni ate ganup ni. Ai pe ban hita Jesus in tongtong huan-huanta in. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombahan nami Bamu Tuhan, bani panorang na sonin jengesni boi hanami mangulaki partonggoan nami, laho marparsaoran pakon ni Ham, irik laho manjalo tadani partonduyon na humBamu. Janah bani panorang borngin on, Tuhan, do mansirsir hanami haganupan laho ibohali Ham marhitei hata-Mu in, ase tambah tongon gogoh nami, Tuhan, na laho mandompakkon pargoluhon nami siganup ari. Ajari Ham hanami, Tuhan, mangarusi hata-Mu. Tonduy Napansing ma na sogop bannami, ase marhitei Tonduy Napansing in ma na tongtong mambere pamahaman bahkan hikmah bannami mangarusi hata-Mu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, ai ma domma dong i layar, tarsurat bani Podah 17 ayat 17 das hubani 20, Amsal 17:17 sampai 20. Sonon ma hata ni Naibata, bani sagala panorang do marholong ate huan-huan, gabe sanina ibagas hasosakan do ia ase tubuh. Jolma na hurang uhur, urah do marjabat tangan, laho mambere jaminan bani hasomanni. Halak na marosuh bani paringoran siharosuhkon dosa do ai, anjaha na mambahen gijang hu atas labah ni rumahni, ai ma sipindahi hamagoan. Halak paruhur na geduk, seng jumpahan na madear, anjaha halak pardilah na lekluk, madabuh hubagas hamagoan. Ase jalo hita ma hata ni Naibata on, marhitei doding na gabe pangakuanta. Mandoding hita Haleluya 141 ayat 2. Tondui Napansing mabere, lobayur di kuria, baik gaduh dunia, ase tong sada uhur ni jemit merah pe, halak ni pasangapkon Ham tongtong, pasangapkon Ham tongtong. Horas ma hubanta haganupan, Bapa, Inang, pakon haganupan niombah nami sektor 4, 5, pakon 6. Bani panorang borngin on, bani partonggoanta, sihol hita membahas tentang sahabat dan bagaimana membangun sebuah persahabatan yang baik dan manis, bahkan persahabatan yang keren. Dingat hita lobei sahabatta, ise ma tongon sanggah SMA sampe sonari, nah, adong, langgeng dope, adong dope na sampe sonari mulai SMA atau SMP, mudah-mudahan adong, pasti ada. Nah, boi ra ikilas balik hita lobei hu pudi pasal sahabat-sahabatta, bahkan adong parlobei manadingkon hita hape, boi do. Apala mahua. Halani boi holi lambin urah mangurupi hita memahami apa arti sebuah sahabat, seorang sahabat. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, memang ketika bicara sahabat, anggo pala ibuka hita Google, bahat do definisi tentang sahabat. Bahat tumang uraian-uraian tentang apa itu sahabat. Tapi salah sada ikutip hanami arti ni sahabat ihatahon sonon. Salah sada da, dari ribuan, dari ribuan. Sahabat adalah seseorang yang menghampiri dan menemani Anda di saat orang lain meninggalkan Anda. Nah, ini menarik tumang. Sahabat adalah seorang yang menghampiri dan menemani Anda di saat orang lain meninggalkan Anda. Nah, tarhira-hira ise ma ai bagas goluhta on, Inang, Bapa, bani pardalanan ni goluh on. Bahkan adong ihatahon, Anda sukses, Anda tahu siapa Anda. Tapi Anda gagal, Anda akan tahu siapa sahabat Anda. Sahabat sejati, lang pitah sanggah tertawa. Tapi bahkan sanggah susah pe, tetap adong i sampingta. Tetap adong i lambungta. Bahkan ihatahon kualitas persahabatan itu teruji ya waktu kita jatuh. Kualitas persahabatan itu teruji waktu kita gagal, terpuruk, bahkan tumpur sampai ke titik nol. Di situlah kualitas persahabatan kita akan diuji. Ise do na manogu ham, sanggah madabuh ham. Artini perlu do hape sali-sali madabuh hita hape. Ase naboto ise do na manogu hita. Halani enggo berhasil hita, bahat do jolma na tepuk tangan. Hape terkadang nyamuk pe mate halani tepuk tangan do. Nah, jadi mari semakin memahami tentang persahabatan on, bahwa dari begitu banyak tentang arti sahabat, bahwa kualitas persahabatan memang teruji sanggah kita madabuh, gagal, tumpur, bahkan terpuruk. Tapi sahabat sejati tetap adong i lambungta. Sahabat sejati hape lang hadir homa pitah laho pasonang-sonangkon, pitah laho menghibur hita, pitah laho sonaha mambaen kita untuk menyenangkan hati kita, lang. Bahkan dalam Amsal 27 ayat 6 ihatahon bahwa seorang sahabat juga harus mampu menegur, mengoreksi, dikoreksi untuk kebaikan bersama. Nah, jadi sebagai orang yang bersahabat hape, bukan hanya berarti laho pasonang-sonangkon tumang, laho manopuk-nopuk tanggurungta tumang, bahkan laho mengangkat-angkat hita tumang. Tapi sahabat sejati juga ternyata harus mau menegur, mengoreksi, dan dikoreksi dalam rangka untuk kebaikan bersama. Bahkan seorang filsuf mangkatahon sonon, Bapa Inang, tentang sahabat. Bawa kepadaku siapa sahabatmu, maka aku akan menunjukkan siapa dirimu. Nah, begitu luar biasanya peran sahabat i tongah-tongah ni goluhta on, bahkan sahabat kita bisa mewujudnyatakan ise hita bani goluh on. Sangat berperan sekali bani pargoluhonta. Sonai ma arti sebuah sahabat, sehingga memang untuk mencari sahabat baik itu sangat sulit. Jadi anggo adong sahabat baikmu sonari, pertahankan, Inang, pertahankan, Bapa. Karena tidak gampang mencari sahabat sejati, tidak gampang mencari sahabat yang baik. Tidak gampang. Halani ai borngin on, Bapa Inang, borngin on sihol hita marlajar humbani Salomo, na boi menjalin persahabatan yang baik pakon ganupan na i toruh kuasani. Botoh hita do naha Salomo, seorang raja yang luar biasa, seorang pemimpin yang luar biasa, seorang yang memiliki segalanya, tapi boi menjalin persahabatan hubani haganupan na i toruh kuasani. Bahkan karyawanni, bahkan pembantuni, budakni, indohorni, tetanggani, semuanya boi ijalin persahabatan yang baik. Secara kuantitas, bahat do huan-huan ni Salomo secara kuantitas, tapi juga berkualitas. Ai ma Salomo. Tidak hanya secara kuantitas, tapi kualitas juga luar biasa. Jolma sonari i tongah-tongah dunianta on secara kuantitas do bahat hasomanni da. Tapi anggo secara kualitas, ra do lang piga. Makana ra do secara kuantitas sampai 5.000 hasoman i Facebook, tapi anggo secara kualitas paling lima, opat. Tapi jumlahni sampai lang muat be, sampai mambuka akun Facebook na baru, halani bahatni. Tapi Salomo, na sihol ibahas hita bani panorang on, lang. Dia memiliki kuantitas persahabat yang banyak, tapi juga kualitasnya luar biasa i tongah-tongah ni parhasomanonni. Halani ai, naha do sonari kualitas ni parhasomanonta. Naha do sonari kualitas ni persahabatanta, Bapa Inang, i tongah-tongah ni, age i tongah-tongah ni kuria. Bahkan i tongah-tongah ni keluarga. Halani aha? Bahat istilah sonari na ihatahon tentang keluarga, baik tentang gereja, bahwa orang percaya kehadirannya harus bisa membangun community of friendship, komunitas persahabatan. Naha do hita ase boi menciptakan gerejanta menjadi komunitas persahabatan. Naha do hita menciptakan ase keluargata bahkan menjadi komunitas persahabatan. Suami istri bukan lagi hanya sekedar suami istri, tapi suami istri yang adong ijai persahabatan. Nah, halani ai, domu hubani teksta bani panorang on, naha do hita ase boi membangun ai, Salomo memaparhon hubanta bani borngin on tips membangun ase adong banta sebuah kualitas persahabatan ai. Ibere si Salomo hubanta tips apa yang mau kita buat supaya terjadi community of friendship. Ija pe hita marianan, Bapa Inang, sebagai aha? Sebagai saudara di dalam Kristus. Saudara, age ihatahon hanami on, bani bahasa Yunani itu adelphos. Humbani bahasa delphis artinya rahim. Jadi, sebagai saudara hita on ibagas Kristus, kita berasal dari rahim yang sama. Makanya adong silaturahmi, silaturahim. Nah, naha do hita laho menciptakan on bahwa memang sisada rahim do hita, berasal dari rahim yang sama, yaitu Kristus ai. Sehingga na parlobei ase boi tercipta hape sebuah community of friendship ai, baik i keluargata, baik i masyarakat, baik i tempat horjata, tapi ija pe hita marianan, ase na parlobei ai ma, domu bani teksta on, menaruh kasih setiap waktu, janah menjadi saudara dalam kesukaran. Menaruh kasih setiap waktu, janah menjadi saudara dalam kesukaran. Na parlobei hape na ipangindo hubanta ase tercipta ai, ai ma menjadi sahabat dalam setiap situasi apapun bani goluh on. Apalagi bani panorang on, naha do hita boi menjadi sahabat bagi orang lain. Di tengah-tengah kondisi na borat bani panorang on, sudahkah aku bisa menjadi sahabat bagi orang lain? Sudahkah aku hadir menghampiri orang lain? Ketika orang lain meninggalkan dia, apakah aku ada untuk dia? Naha do tongon. Baik sanggah musim kemarau, baik sanggah musim udan, baik sanggah jatuh ataupun bangun, apapun keadaan, naha do namin kehadiranta sebagai sahabat dapat menolong, menopang dia sebagai gereja na sari janah peduli. Menaruh kasih setiap waktu janah menjadi saudara dalam kesukaran. On ma mungkin na gabe renungan na parlobei hubanta, Bapa Inang. Community of friendship akan tercipta i tongah-tongah ni keluarga, bahkan i tongah-tongah ni kuriata, bahkan i tongah-tongah ni parhorjaanta anggo i kantor pe ai, akan tercipta ketika senantiasa kita menaruh kasih setiap waktu. Janah ketika ada orang yang kesukaran, kita hadir sebagai saudara kepada dia. Ai ma na parlobei. Na paduahon, naha do hita untuk menciptakan community of friendship on, untuk membangun persahabatan na dear on, songon na isobut Salomo ai ma, maruhur ma. Kita menjadi orang-orang na maruhur. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon berakal budi. Halani jangan menjadi orang yang tidak berakal budi. Nah, artinya apa? Menurut Salomo, tips na ibere Salomo hubanta membangun community of friendship ai nongkan ai ma, gabe halak na maruhur ma hita on. Ulang dong na hurang uhur. Apalagi maruhur-uhur. Bahkan bersahabat seharusnya bisa marsidadapan uhur. Kan persoalanta kan ijon do gati, lang boi hita marsidadapan uhur. Baik sebagai na bersahabat, baik antara suami dan istri, baik sesama majelis, lang boi marsidadapan uhur. Berakal budilah. Hunja do asal kata berhikmahlah, kira-kira sonai. Maruhur ma, berhikmahlah. Ase boi hita membangun bersama-sama, membangun community of friendship on. Mari menjadi teman sejati bagi orang lain. Sejati, selalu jaga hati. Saya kira untuk bisa tercipta baik keluarga yang sejati, mari selalu jaga hati. Tercipta komunitas persahabatan di gerejata yang sejati, selalu jaga hati. Hati yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, ai ma mangajari hita untuk semakin berhikmah, berhikmah, dan berhikmah. Berakal budilah. Halani aha? Amsal 10 ayat 19 mangkatahon, siapa yang bisa menahan bibirnya itu berakal budi. Halani kaitan ni holi na patoluhon, tips na ibere Salomo hubanta na patoluhon ai ma, jauhkan pertengkaran, jangan tolerir pelanggaran. On ma na patoluhon, tips na ibere Salomo hubanta untuk membangun community of friendship nongkan ai, jauhkan pertengkaran. Jangan tolerir anggo adong pe pelanggaran. Adong do perbedaan banta, pasti ada perbedaan. Dalam persahabatan kita selalu ada pertengkaran. Tapi adong halak mangkatahon bahwa dalam sebuah persahabatan tidak ada kamus di sana, kamus ham do na salah, au do na salah. Tidak ada dalam kamus itu. Tidak ada kamus kata aku minta maaf, lang adong. Dalam persahabatan. Namanya ini da bersahabat. Makanya orang bersahabat itu nggak ada jaimnya, lang pala jaim-jaim ai da. Dia ngomong apa aja ya, halani aha? Dalam persahabatan, kamus sakit hati, lang adong ganai. Jadi anggo adong dope di antara persahabatan kita ada kata sakit hati, berarti persahabatannya belum pas. Belum sahabat. Halani piga-piga bahasa hanami hatahon, persahabatan yang sejati adalah tidak ada di sana kamus kata sakit hati. Sehingga jauhkan pertengkaran. Kalau memang community of friendship on menjadi persahabatan yang sejati nongkan, jauhkan segala pertengkaran. Mari sama-sama menjaga hati, menjaga bibir, songon na isobut bani Amsal 10 ayat 19 ai. Ketika ada pelanggaran, mungkin sipata ra do salah hasomanta, sebagai sahabat yang baik, mari nyatakan setiap pelanggaran dan kesalahan ai, laho padearhon ia do hita ai. Ai ma na patoluhon. Na paopatkon, domu bani teks na ibasa hanami, na ibasa hita on nongkan, untuk membangun community of friends ai ma jauhkan segala kesombongan. Jauhkan kesombongan. Marhite na isobut bani bahasa Indonesia memewahkan pintu. Hamagouan do ai. Artinya dalam sebuah persahabatan, komunitas, na sudah disebutkan nami nongkan, untuk bisa dibangun itu, jauhkan segala kesombongan. Maseda do komunitas ketika ada di sana orang-orang sombong, orang-orang yang tinggi hati. Itu lang pala daoh, i tongah-tongah rumah tangga lah. Maseda do rumah tangga, anggo pala adong orang-orang sombong, diisi orang-orang yang tinggi hati. Ada parumaen yang tinggi hati. Ada ompung yang tinggi hati. Wah, lang adong, ise pe lang boi dohor hujai da. Lang adong na boi dohor hujai. Apalagi na roh hun huta holi. Wah, parumaen i Jakarta tinggi hati homa. Ah, nggak bisa tercipta community of friendship ketika ada diisi orang-orang yang tinggi hati. Halani aha pe tips untuk membangun komunitas persahabatan on nongkan, martiru hubani aha na ibaen Salomo ai ma, jangan ada kesombongan. Jangan memewahkan pintu. Hanya informasi dassa, disebutkan nami, age songon na dokah otik on. Mase pintu-pintu ni aha ni, pintu rumah Batak i Samosir itu dari bawah dan kecil? Mase? Halani memang setiap orang yang mau masuk ke rumah adat ai harus menunduk kepala. Itu lambang kerendahan hati. Nah, itoruh do ibaen ai, janah etek tumang. Jadi lang boi, anggo songon au do masuk hujai ra do lang boi da, maningon, ia, unduk tumang ma. Hape adong do filosofi ni ai. Ase setiap orang yang mau masuk ke rumah itu harus merendahkan hati, menundukkan kepala, tanda hormat. Jadi untuk membangun community of friendship, ya jangan mewahkan, ini yang istilah ijon, memewahkan pintunya sebagai lambang sebuah keberadaan dan kesombongan. Jadi jauhkan segala kesombongan. Na palimahon, untuk membangun community of friendship ai, jangan ada yang serong hati, paruhur na lekluk. Na saluju ma, na saluju. Paruhur na lekluk, ulang adong. Jauhkan segala hati yang serong. Nah, ai ma na palimahon na maningon ipadaoh hita. Ase memang tongon-tongon boi tercipta komunitas persahabatan on nongkan sebagai saudara, sebagai sisada angkula, bahkan dari satu rahim nini, adelphos, saudara bani bahasa Yunani. Na parpudi, untuk membangun persahabatan yang berkualitas, menjadi komunitas persahabatan holi keluargata, kuriata, bahkan ija pe hita marianan, na parpudi ai ma, ulang gabe pardilah na lekluk. Jangan menjadi pardilah na lekluk. Age pe ihatahon lidah tidak bertulang, tapi hati-hati terhadap dilah. Etek do on, tapi boi do maseda, bahkan hancur. Jadi porlu hita sama-sama menjaga lidah. Apalagi adong homa na dalam bersahabat, i tongah-tongah ni persahabatan, adong homa na mangalop manaruhkon kata kan, wah kan, bagaimana mungkin sebuah persahabatan bisa langgeng anggo adong orang-orang yang tidak bisa menjaga lidah? Itaruhkon, ialop hata, maseda. Wartawan, aha kan, wartawan swasta do gati isobut ai. Tapi teksta on mangkatahon, Bapa, Inang, hita haganupan, mari sama-sama kita membangun persahabatan yang baik kepada siapa pun. Ase boi tongon keluargata, gerejata, bahkan arisanta, tumpuanta menjadi community of friendship, asal ma ra hita tongtong menjaga hadirionta bani haganupan persahabatanta. Na gabe pertanyaan terakhir hubanta renungan, sudahkah aku bisa menjadi sahabat bagi orang lain? Dan apa yang mau saya buat i tongah-tongah ni persahabatan on, bahkan i tongah-tongah ni kuriata marsada-sada? Studi i Michigan University, adong studi bahwa persahabatan yang baik itu sangat penting dalam meningkatkan kesehatan dan kebahagiaan. Nah, itu studi. Tapi hape persahabatan yang buruk sangat mempengaruhi menurunnya kesehatan. Bahkan boi mambaen hita stres. Sehingga Bapa, Inang, ketika adong sahabatta sonari, mari pelihara, mari bangun, jangan sia-siakan sahabatmu. Anggo adong sonari sahabatmu, habis on mintor i-WA ma. Mintor i-WA, anggo boi video call. Haganupan sahabat-sahabat untuk bisa membangun community of friendship. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani hataMu na mangajari hanami bani panorang on. Ase boi tongon Tuhan, tercipta kuriaMu, bahkan keluarga nami menjadi community of friendship. Parhasomanon, parhuan-huanon lebih dari saudara. Na memang lang pitah dari segi kuantitas, tapi berkualitas. Halani Tuhan, ajari Ham hanami ase boi hanami gabe sahabat hubani halak na legan. Boi hanami menjadi saudara kepada orang lain. Bani haganupan aha na masa na dob pakon hanami, menaruh kasih setiap waktu dan menjadi saudara dalam kesukaran. Ase andohar Tuhan kehadiran nami, boi ma parohkon kebahagiaan, malas ni uhur bani halak na legan. Ase boi ma hanami gabe hasoman homa bani haganupan hasoman nami, tarlobih tongah-tongah ni kuriaMu, tarlobih Tuhan i tongah-tongah ni keluarga nami. Baen Ham Tuhan, persahabatan nami, parhuan-huanon nami, persahabatan yang membawa berkat, na mamboban malas ni uhur bannami marsada-sada. TonduyMu na pansing ma Tuhan na mangajari hanami. Ase boi tardalankon hanami haganupan in. Hikmah na humbaMu ma Tuhan suanhon Ham ibagas hadirion nami. Ase ibagas na berhikmah janah berakal budi hanami, laho membangun kualitas persahabatan yang lebih baik, maronjolan hubani holong na humbaMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Ya, dear, domma ijalo hita hata ni Tuhan, ase tongtong ma hita mangindo gogoh humbani Tuhan, ase idalankon hita humbani hata ni Tuhan ibagas goluh ari-ari. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 406, Haleluya 406, bait 1 pakon 2, sanggah mandoding on, patupa hita galanganta. Hatahononta diatei tupa ma. Hatahononta diatei tupa ma, ai negarata tanah na lombut. Riap hita dodingkon. Hatahononta diatei tupa ma, ai negarata tanah na lombut. Laut bolak dolok ni perata, talun jenges apar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in, martitialas bai sogot ni in, moru mangerbang bunga-bunga in, irandu doding ni bosala in. In haganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. Ya, dear, itutup hita partonggoanta, holi amen-amen na parpudi ai, dodingkon hita riap. Kuria na hinaholongan, hatahon hita ma pangakuanta. HataMu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Sai horjahononku do Ham Jahowa. HasaksianMu do hubahen pusakaku sadokah ni dokahni. Anjaha seng anjai manimpang ahu hu siamun barang siambilou. Bamu do Ham Jahowa hata hagoluhan. Hukap do uhurhu laho mangkorjahon aturanMu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amin. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Bapa nami na i atas, sai napansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori toruh on songon na i atas. Bere Ham bannami sadari on, sasap Ham ma dosa nami songon na mardosa bannami. Ulang hanami. Paluahon Ham, ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon, hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Amin. Amen. Horas. Ya lo, horas haganupan. Salam sehat haganupan. Horas. Horas, horas. Ya. Horas. Tarima kasih tene hubani nasiam, terlebih na dob mangidangi bani partonggoanta borngin on, bani Bapa Pandita, Syamas Sardiaman Saragi, Syamas Sandoharman Saragi, sonai age Sintua Torapolpo tene. Malas uhur, tarpuji goran ni Tuhan bani pangidangion nasiam bagas borngin on. Tugah-tugah na mangihut, ni uhur nami bani partonggoanta ari Jumat na laho roh, na maragenda aima hun sektor lima, sibuan doding hun sektor onom, doa syafaat humbani sektor opat. Ada sa tugah-tugah ni uhur nami na perlu sipadason nami bani borngin on, atap adong hun sektor lima pakon ni sektor onom ipatugahkon, ibere nai panorang holi humbani sekjem pasal parmingguan ari Minggu on, asa bekam informasi tene, atap humbani sektor tiga. Isukkun nami bani sektor lima, bekam. Ya, terima kasih. Hun sektor lima, isi hita Google Form-ta, tanda na mandihuti kebaktian hita borngin on. Sonai homa holi hari Minggu tene. Dob ai dapat informasi humbani sekjem, ase ibadah hari Minggu on aima humbani sektor opat, lima, onom. Ase isi hita holi ise-ise hita na sihol mandihuti acara kebaktian ai, 25 halak do kapasitasni humbani tiap sektor, kuota. Dob ai na pakon galangan partonggoanta bani borngin on pakon galangan partonggoan ibadah Minggu, ase setor hita hubani bendahara jemaat. Sonai ma, penting hubani sektor lima. Terima kasih. Ya, humbani sektor onom. Baik, Ketua. Toraja tor. Ketua sektor onom. Oke, terima kasih. Hun hanami sektor onom, hubani hita haganupan homa, ase isi hita daftarta ise dalam marminggu hita untuk ari Minggu on. Anggo boi sadia to nari kuota ne bani sekjem, kalau salah kami 25 do ra tene. Anggo boi pul ma nami nai. Aima pangindoan nami bani hita sektor onom. Terus songon na takas torang ta hita barita sadari on, anggota sektorta aima Syamas Sarajamon berduka tene, jadi riap tonggohon hita keluarga ai ase boi mardalan horja ihuta na mardomu adat hujai tene, janah sehat-sehat sidea ganupan. Sonai ma, tarima kasih. Ya, terima kasih. Jadi ase hubanta haganupan sektor opat tene, sektor opat, sektor lima, pakon sektor onom, hari Minggu on panorangta markebaktian di gereja. Jadi songon ketentuan na biasa ni uhur nami tene. 25 kuotani, anggo dong kontak erat hita pakon ni hasoman na positif, ase ipangindohon totap markebaktian i rumah ma lobei. Sonai age atap adong na urang sehat tene. Ibere nai panorang hubani sekjem, atap adong na sihol sipadason i tongah-tongah ni partonggoanta. Bekam. Ya, terima kasih. Jadi untuk tugah-tugah nak naik mai opat orang ketua sektor, aima untuk parminggu aima empat, lima, enam. Kuotani 25. Ai ma na parlobei. Na paduahon, ibagas ibani kolom chat ma i-share hanami form. Jadi sebelum keluar hita, boi do isi hita langsung na klik hita sesuai sektorta. Sektor opat, iklik ma na i toru sektor opat, sektor lima, iklik ma na i toru sektor lima, sektor onom, iklik toru sektor onom. Tene. Jadi dong pala bingung isi, langsung iklik hita gelah sebelum hita. Nah, ini tugah-tugah bani anggo dong niombahta marguru lagi hari Minggu 11 ibu Pak dulu. Nah, jadi banta orang tua na dong niombahta marguru ase unang lupa hita paingatkon sidea. Karena bani na marguru ini harus dalam keadaan rapi, deh. Karena kan pengajaran do. Jadi niombahta suruh hita ase rapi duduk mengikuti pengajaran. Nah, humbani pangajari boleh. Jadi holi dari nanti holi na harus dilakukan selama marguru, tene. Jadi ase boi homa ipasiap hita. Jadi mungkin anu tugah-tugah bennami. Terima kasih bani nasiam sektor opat. Mardalan dear perkuasa. Janah nanget naik kamera na masuk. Adong 42, malas uhur. Abu datang ke hita tong. bani pertemuan na minggu na rohnya. Jadi, ai ma tugah-tugah. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Sekjen, Inang nami, ai ma tugah-tugah banta borngin on haganupan. Salosei ma ibadahta, anggo na sihol mambuka mik, boi ma buka hita, tene. Ya, kama. Atap adong tugah-tugah humbani na legan homa, boi do homa da. Atap adong sihol sipadason. Pasal na ija pe ai, atap adong vaksin na boi idihuti, atap na ija, boi marsipatugahan. Pasal sipanganon pe boi da. Depok enak. Halo. Ompung Sintua Dean ini doma vaksinnya sadari on. Ya, doma. Doma, doma kan. Iya, malas. UI, UI Depok. Nah, UI Depok ya. Pegal do apa ham tanganmu ai? Oh. Pala dong keluhanmu? Sampai sonai tapi dong, mudah-mudahan lang adong keluhan. Ya. Jadi paduahalihon sabulan nari. Paduahalihon sabulan nari, tanggal 7 Mei. Halo. Elpo ai boi ma marminggu, Ompung. Boi ma. Marminggu boi ma. Izin ya. Mangido situasi. Halo. Ai, ada situasi ti. Boleh bikin apa, Pak? Kesehatan, ya, situasi. Nai ma. Terima kasih. Ya, nai ma tene. Horas ma banta haganupan. Terima kasih, Bapak. Horas, horas. Izin, izin. Salam sehat banta haganupan. Horas. Horas, horas. Horas, terima kasih. Horas, horas. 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 Horas, dadah. Sehat-sehat semua. Mama Kevin, emang so nangkat dekat tangan ni, ha? Main nomor sana ni, ha, main. Mama Kevin. Oh, Mama Kevin. Ai bagi. Ma langsung diputar pun ha kamerana. Kevin. Ah, di. Mana Rika? Mungkin. Naik mobil kan udah, yo. Namanya tilep lagi, namanya tilep. Cene, cene. Ah, ma tu tinggal pitu halak nari, ah? Ai jam piga na marguru ai? Hah? Na marguru ai jam piga do? Na marguru. Jam sada do ra sama kemari, Bang. Kalau ini pendeta marah, marah ada, pendeta. Sarpu keluar sekolah minggu. Kalau ini pendeta. Udah baru masuk nih. Hah? Keluar minggu do ra. Baru masuk di jam sada. Jam sada ma ra, ya. Kalau ini pendeta JTS do membuat pengajaran hari Minggu. Aduh. Ah, martugas bana kan. Tapi kok kinai yang hun ahai jam 3 do tiap minggu. Mungkin keluar minggu do lah ya. Kalau ini kan mar-Zoom deh, mar-live deh kebaktian. Oh. Kebetulan lang dohot ahai pengarahan ai. Ai lang adong pengumuman ni ahai, warta. Hah? Lang adong pengumuman ni warta ni pengarahan na lo malua ai. Pertemuan ai. Lang ilisan kuda selagi tulis kita ini kan umum kudu. Aduh. Itu, itu deh. Oh. Akhirnya deh, akhirnya selesai. Jadi kan hasil pertemuan ai, malua holi bulan opat, Mak. Bulan piga? Bulan opat tuh nero. Ai do. Oh. Paling setahun do. Tiap tahun. Jadi setahun do ahana. Ah, 50 hari do pertemuan. Oh, ai do. Jarang 2 tahun be. Yang deh. Oh, emang ko ni. Oke, emang ko ni. Emang ko ni. Ya, yuk.